རྒན་པ་ཀུན་ལ་ཁ་དཔེ་མ་དེ་མིག་མོལ་མཛད་དེ་ནོག་པ། ཅིག་ཅེ་ན་ཏན་ཏན་ནི་ཁ་དཔེ་ཉེ་ཞ་ཀུན་ནི་སང་མོལ་མྱོང་སེ་ཡོད་འགྲོ། ཁ་དཔེ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། བུ་རང་གི་འཇོན་ན་འཇོན་པ་ཡིན། ཚྭ་ཡ་གུ་ཐག་ན་ཐག་པ་ཡིན་ཟེར་དེ་ནི་མ་དེ་མིག་མོལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་པ། འི་ཚིག་གི་དེ་ནི་དང་པོའི་དོན་དག་པོ་ལ། བུ་རང་གི་འཇོན་ན་འཇོན་པ་ཡིན་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ཟེར་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ། ང་དང་ལས་ཀ་ཞིག་དེ་ནི་སྒྲུབ་དགོས་ན། ལས་ཀའི་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ཐོན་དགོས་པ་ཡིན་ན། ལས་ཀ་ཅིག་འཇོན་དགོས་པ་ཡིན་ན། རང་རང་སོ་སོས་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་ས་ནོག་མ་གཏོགས། མི་གཞན་པའི་ཀ་ལ་རེ་བ་རྒྱབས། གནམ་མ་ཁ་གདངས་ས་འདུག་པ་ཡིན་ན། ལས་ཀ་སྒྲུབ་ཅེས་པོ་མ་དཀགས་པ་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ་ལ། དཔེ་ར་གཉིས་པ་ཚྭ་ཡ་གུ་ཐག་ན་ཐག་པ་ཡིན་ཞུ་ཉམ་པོ། ལས་ཀ་ལ་གྲུབ་འབྲས་དེ་ནི་ཐོན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ལ། ཏོ་ཁྱེ་རེ་ཐབས་ལམ་ཡང་དག་པ་ཞིག་ཐོག་ནས་ག་ཟུག་ཁྱོང་ན་ཁྱོང་། དཔེ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཚྭ་དེ་ནི་ང་དང་ཐག་ག་ལ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གླང་པོ་ཆེ་ན་ལྟ་དགོས་ཤ་མེད་ཀྱག། ཡ་གུ་ཐག་ན་ཐག་ཟེར་ནོག་ཟེར་ནོག་མ་དེ་མིག་མེན་ན་ལེ།